Alofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻI te ʻuluaki felāveʻi ʻa tātou ki te taʻu foʻou ʻaeni 2011, ʻe hoko atu ai pē ia te ʻaluʻaga pea mo te fekumi ki te ʻu manatu ʻa nātou ko he ʻu tamai pea mo he ʻu faʻē ʻo ʻuhiga pē pea mo te agaʻifenua ʻa tātou. ʻAho nei ʻe au fakaafe atu koutou ke tou fakatahi ki te kolo ʻaeni ʻo Utufua, ʻi te ʻapi ʻaeni ko Lakiʻi, ʻo kumi ia te manatu ʻa te faʻē ʻaeni ko Ana Sose Tokotuʻu. Ana Sose Tokotuʻu, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō tou maʻuli pea mo te maʻu mālōlō pē foki ia ʻi te taʻu foʻou ʻaeni. ʻIo foki, mālō pē Soana, feiā pē ki siʻi tau tēhina ʻaeni neʻe ōmai mo koe ʻi tou ʻu tuagaʻane, mālō pē siʻokotou maʻuli, mālōlō ʻi te pogipogi uhu pea mo te maʻu foki ʻo te taʻu foʻou manuia ʻaeni kua tou kaku mai ki ai. Ana Sose, ko te afe mai ʻi te fagona nei, ko te fia maʻu pē mai ia koe ʻi tou ʻuhiga faʻē, tou ʻuhiga kui, fualoa ʻaupito ia tau maʻuli ʻi te kolo ʻaeni ʻo Utufua, koteā ia te ʻaluʻaga pea mo hau taʻofi ki te agaʻifenua ʻa tātou, talu mai te temi neʻe kei maʻuli ai mo ʻau mātuʻa, ʻo aʻu mai mo te lakaga ʻaeni kua ke nofo ai leva ki te kau vaivai? ʻIo, Soana, ko te koga ʻaena ke fakalavelave mai ki ai, kaʻe ke tuku mai pē kau foaki ake hina fakamālō pē mo he fakaʻapaʻapa, logo pē te ʻona kua tō ia koutou ʻi siʻi pogipogi uhu, pea kua feʻauga ai pē te ʻaluʻaga ʻo te fakaʻapaʻapa kia nātou ʻe tonu ke tō ki ai ia te ʻu fakaʻapaʻapa. Kaʻe Soana, ko te koga leva ʻaeni ke fakalavelave mai kia au ʻo ʻuhiga pea mo toku maʻuli, neʻe au tupu foki au ʻi siʻi tahi kolo. Pea hoko ai ia mo taʻaku folau ki papālagi, pea hoko ai leva mo taku liliu mai kua maʻu taku kiʻi tamasiʻi leva, maʻuli leva heni, hoko atu ai leva te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli pea mo toku ʻohoana. Soana, ko te fatogia ko te gata he meʻa maʻuhiga. Ki tokita maʻuli fakakilisitiano ʻae ʻo kita ʻae ko te tagata ʻUvea, peʻe fafine ʻUvea, ko te gata ia he meʻa maʻuhiga. Kaʻe kita tōnoa feiā ʻi te fatogia, ʻe ko kita ia ko te tagata ia kua mate, mole ko he tagata maʻuli ia. Ko te fatogia, talu taku tuʻu kelekele hē ʻi te ʻapi ʻaeni ʻo ʻEva, mo taku fatogia ʻo aʻu mai lā ki te temi pē ʻaeni kua au gaʻegaʻe ai leva. Koteā te ʻu faʻahiga koga ʻe ke fai ake ia tau fatogia ʻi te kolo ʻaeni ʻo Utufua, Ana? Sio koe Soana, ko te fatogia, au fai ake foki ʻe maʻua foki ke kita kumi ia, ke kita fai foki ha kita ʻu kiʻi gāue. Pea neʻe ko toku temi ʻae neʻe kei au mālohi ai, ko te lagi fua pē foki ʻo te kei hoha ʻi te kei mālohi. Neʻe mole maʻu taʻaku faʻahiga gāue neʻe au fai. Au ʻalitisana, pea au lalaga. Lalaga, neʻe mole tali e taku faʻē kau lalaga mai te tupuʻaga ʻae kei au gaohi tamaliki foki, pea neʻe au kei au haʻu mai papālagi. Kaʻe au feuke pē, ʻalu fai toku ʻu kiʻi kaumeʻa kau poto ai foki ʻi te lalaga, mole tali fika taku faʻē, mai pē taku fatogia, taku faʻē mo toku ʻu kiʻi tēhina mai toku ʻapi ʻae ʻoʻoku totonu. Kaʻe ʻi tona tupuʻaga ʻae Soana, talu temā tuʻu kelekele hē ʻa māua tau mātuʻa, mo te nofo lagiaki ʻo toku matuʻa, ʻEva fitu. ʻEva fitu tana nofo lagiaki mai. Pea ke au nofo foki lā au, kau takoto foki lā au, kaʻe ko ai foki ʻae ke na fai, mole hona kiʻi tuagaʻane, ko tona kiʻi tēhina pē ʻe tahi. Koia lā ʻae Soana, ʻe logo pē lā te ʻu meʻa kaʻe neʻe kita fai foki kei kita mālohi ia te koga ʻaia. Ko te fatogia, ko te gata he fatogia, he koga maʻuhiga. ʻIo. Ia te fatogia. Pea neʻe feafeaʻi te temi ʻaia mo ka hagē lā ʻe tuku mai he lagiaki ʻa nātou ʻaeni ko te ʻu lagiaki ʻo te kolo, peʻe ko te pule kolo, kia koutou ʻaeni hahaʻi fafine, ki he ʻu gāue ʻa koutou ʻe ʻamanaki teuteuʻi peʻe fakahoko ʻi tokotou kolo? Sio koe Soana, ko te nofo mai foki ʻae taku kamata nofo mai ʻae ki heni, ʻe hoholo foki. Pea ʻe ʻalu ʻi hagē lā ʻae ko te kalasi tai he kalasi lua, ko te kalasi tai mo te kalasi ʻuta. Pea ʻe ʻi ai he tahi temi kua toʻo ʻi ai ʻuta, ʻe ʻi ai he tahi temi kua toʻo ʻi ai tai. Pea ʻe kua au nofo pē au ʻo teuteu taʻaku te ʻaho ʻae ʻoʻoku, ʻae ʻe kumi mai ai taku kiʻi mutuʻi, taku hoholo, pea maʻua foki kau toʻo taku kiʻi mutuʻi fala mo taku kiʻi kauʻi holo ʻo ʻave mo fai e taku hoholo. Feiā lā te ʻaluʻaga ʻo te, kua au fai lā au ʻi te temi ʻaia neʻe kua au poto ai leva ʻi te gāue Soana, ko te fala te ʻaho, mo te fala te pōʻuli. ʻIo. Feiā lā taku fai. Ko te fala te ʻaho, ʻo te kumi ʻae he kiʻi foʻi falā, ko te hila mo te vai, mo te ʻu kiʻi meʻa leva ʻae, kua lalahi foki siʻaku kiʻi fānau, ʻe nātou loloto ki ai. Kae ki te fala te poʻuli, ko taku agaʻi fenua ʻaia. ʻI tau la taʻofi, Ana, ʻi te lakaga ʻaenī, te fafine ʻUvea ʻe maʻua pē ke nofo mo hana mutuʻi fala, hagē pē ko tau ʻui mai, mo tauhi tona loto fale ki te ʻu koga feiā? ʻEi Soana, ʻe logo pē lā toku kua gaʻegaʻe ʻaenī, kae au ʻamusia age pē au pe ʻe maʻua hake ʻu kiʻi mutuʻi fala ʻe lua, tolu, mo kā ʻalu atu foki mole hoholo mai he naʻa ʻu kiʻi koga ʻe hoko tō mai mo kita. Kae taupau ai, tuʻu maʻu ai pē te kiʻi mutuʻi fala ia ʻaē, maʻua pē kita nofo mo ni kiʻi mutuʻi fala ʻe lua. Ko te loto fale ʻaē naʻa hoko he tuʻutāmaki ʻo te loto fale, pea mo te fatogia foki, mole kei au fatogia au, kae ko ia foki taku ʻu kiʻi fānau kua fatogia. Mole kei ke fatogia kae hoko e tau fānau hagē ko tau tuku mai ʻaenā. Koteā ia tau sio ki te fatogia ʻi te temi ʻaē neʻe ke mālohi ai, neʻe lagiaki ai ia tou hoa, mo te temi leva ʻaenī? Kei tatau pē ko ia he ʻu koga kua fetogi? Soana, ko te gata lā hina meʻa fakalavelave ʻaʻau ʻe faigataʻa ʻosi ki taku fakakaukau. ʻE mole kei tatau ia mo te temi ʻaē ia mātou kei mātou mālolohi ai, mole kei tatau ia te fatogia ai. Kua maʻua ia ke tuʻusi lagiaki, au ʻalu pe ʻe toko fā, toko nima, pe ʻe maʻu he naʻa hoholo, pe ʻe tō, ko ia lā ʻe hiki meʻa, kua fakatō ake ia te ʻu koga ʻaē meʻa, ʻaki he fala, kua mātou kumi foki he fala, tānaki he fala, mo fakatuha foki, totogi te mutuʻi fala mo te kauʻi holo, ke fakatō kiā ia ʻaē kua hoko ki ai te koga ia ʻaē tonu ke ʻave ki ai te hoholo. ʻI te temi ʻaenī, mole kei tatau ia mo siʻi temi ʻaē. Kae neʻe ko te temi foki lā ʻaē, Soana, neʻe fiafia ki toku loto, ki te ʻeva ʻe nofo, pea fai nā lagiaki. Hagē lā ke nā ʻui mai, ʻe lagiaki tagata ki te magisi, lagiaki fafine ki te kiʻi mutuʻi fala, ki te kie. Pea tānaki atu foki, ʻe kita hoha foki ko toki tamata gafua, ke kita ʻalu foki pe ko ni ʻa kita kiʻi mutuʻi fala ʻe tolu, fā ki te koga ʻaia. Kae maʻu ai foki tā kita kiʻi mutuʻi fala, pea maʻu ai mo te hoholo. ʻAki te kua faigataʻa ʻi tau sio leva ʻi te temi ʻaenī mole kei tatau pea mo te temi ʻaē neʻe ke mālohi ai, ʻi ai hau tuʻania ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te ʻu aga fakafenua ʻa tātou, tāfito pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo te fatogia? ʻEi Soana, ko te meʻa ʻaia ʻe au fakaʻapaʻapa pē au ki te haga mai ʻi te afiafi ʻaenī, ki te ʻuhiga pea mo siʻi ʻu palalau. Kae Soana, au tuʻania. Tuʻania au ia te ʻu fānau ʻaenī lā kua ʻalu ake ʻi te temi ʻaenī. Ko totatou maʻuli ʻaenī kua tou nofo ai, he ko ia pē ʻaenī kua feiā ai. Kae ke feafeaʻi foki lā ʻe siasia ia nātou foki ʻaenī, ʻa koutou ʻaenī kei meʻa, kae ke feafeaʻi lā ʻi te ʻu fānau ʻa koutou ʻi hona hoko atu? Ko te meʻa lā ʻaia ʻe au tuʻania, kua au tuʻania ʻosi ai au ia te faʻahi ʻaia. Kua faigataʻa te toe lagaʻi ake ia siʻi nofo fakaʻāfea ʻi te temi ʻaenī. Kua faʻifaʻitaliha foki ia ia te nofo leva ia ʻaē ʻi te temi ʻaenī, pe ʻe kita fatogia, pe ʻe mole kita fatogia, kae kiā au foki ia, ʻe logo pē lā ia, au fakahaga tonu pē au, ʻe au nofo pē ʻi siʻi faʻahi ʻaē ʻe vaivai, kae ʻe kita ʻaku fatogia ʻe fai ia. Pe ʻe fai, pe ʻe ʻi ai he ʻu meʻa, mo meʻa kae maʻua ia ke fai siʻi faʻahi ʻaia. ʻAki ia te pāki ʻaia ʻaenā tau sio kua fetogi ia te ʻaluʻaga pea mo te tauhi ʻo te aga fakafenua ʻaenī ʻa tātou ʻi te fatogia ʻo te nofo fakakolo, koteā ia hau fakaʻamu, pe ko hina ʻau tokoni ʻe ke fia tuku age kiā nātou, ko te taʻi fafine ʻo te temi, ʻo ʻuhiga pē pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te aga fakafenua ʻaenī ʻa tātou? Mālō ia Soana. Ko siʻi koga ʻaenī ʻe ke fakalavelave mai ʻo ʻuhiga mo hina ʻaku fakaʻamu. Ko taku fakaʻamu pē ʻe au tuku ʻi te ʻaho nei, ʻo ʻuhiga ai pē mo siʻokotou taʻi fafine ʻaenī ʻe lolotoga nei ia kua kotou faʻufaʻu leva e koutou ʻi te temi ʻaenī ia te maʻuli. Ke kotou faʻifaʻitaki te aga ʻaē neʻe fai e ʻakotou mātuʻa, e ʻakotou kui, ke hoko atu, sio mai ʻakotou kiʻi fānau, pea nātou hoko atu ki ʻāmuli. Ke ʻaua naʻa puli tatatou aga fakaʻuvea, tatatou aga fakafutuna, ke hoko atu ia ʻatatou kiʻi fānau, te ʻu mokopuna, te ʻu mokoliha, ke nātou hoko atu te koga ʻaia. Kae te aga foki ia siʻi fai atu ʻo siʻi fakaʻamu, kae ko nātou foki ʻaē tonu ke taki, ʻaē tonu foki ke falanaki ki ai siʻi maʻuli ʻaenī ʻo tātou, tāfito siʻi ʻu fānau ʻaenī, kae ko siʻaku toe tuʻania ʻosi siʻi maʻuli ʻaenī kua tou nofo ai ʻi te temi ʻaenī he faʻifaʻitaki kovi leva ki ʻatatou kiʻi fānau. Fakamālō lahi atu ia Ana. Pea kāiga ʻe mamata mai ʻi te lakaga ʻaenī, ko te kātoa atu ʻaenā ʻo te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te potu ʻo te faʻē ʻaenī ko Ana Sose Tokotuʻu. Toʻo pē ia te koga ʻe feala ke ʻaoga kiā koe ki te hoko atu te tauhi ʻo te maʻuli fakafenua ʻa tātou, naʻa foki fahina temi kua puli. Tauʻine pea mo ʻofa atu.